Blung hlâo kâo mni kơ Aê Diê, mni kơ bih bang ƀing ayŏng adei ta pô anôk ta pô. Ară anei, blŭ wĭt mtă mtăn kơ jih jang ƀing ayŏng adei plei pla knŏng ƀuôn sang. Anăn yơh, ta ƀuh yơh ară anei, jih jang ƀing ayŏng adei plei pla knŏng ƀuôn sang, klei truh tơl kơ ta djăp grăp hrơi, djăp grăp mông. Anăn yơh, lan ta či nao, lan ta či tŏ, bruă kơ ta či ngă. Ñu amâo dưi yơh ƀing ayŏng adei. Anăn yơh, ta čiăng kơ tơlơi đĭ kyar, ta čiăng kơ tơlơi mdrŏng sah, ta čiăng kơ tơlơi mnơ̆ng ƀơ̆ng huă djăp grăp hrơi mông. Ƀu dưi yơh. Yua kơ ta lĕ ƀu dưi. Yua kơ ta lĕ knŭk kna ñu dôk pơrai ta, knŭk kna ñu dôk pơram ta, knŭk kna ñu duah tơlơi ta lĕ čiăng kơ ta dlưh bih dram gơnam, bih sang anôk ta, bih knŭk djuê ana ta pô. Čiăng bi rai luč ta tơrŏng lăn tơnah. Samơ̆ ta lĕ anăn, tơdah ta ƀu hluh ôh bruă anei, tơdah ƀu mâo sa čô mnuih thâo bruă anei, bih bang ta ƀu thâo mâo lan nao, ƀu thâo lan dôk. Anăn ñu kơ ƀuh klei tnap tap, klei truh tơl, klei dleh dlan. Leh anăn, ta lĕ anăn, bi hrăm hŏng tơlơi ta lĕ, tơlơi truh kơ ƀuôn sang plei pla ta pô anăn ta pô. Knŭk kna ñu bi hrăm hŏng ƀuôn sang ñu pô. Leh pơtiŏ nao ƀuôn sang ñu hlâo. Leh anăn ñu pô, ta lĕ găn lan tơlơi dưi. Jing tơlơi dưi ƀơi knŭk kna, ñu mtrŭt nao ƀuôn sang ñu nao ngă kơ ta, nao mă bih bang dram gơnam, bih bang dôk du, bih djăp mnơ̆ng ta dôk ta mâo. Lan ta či nao. Ta nao tuč ta amâo lan nao, ta nao kwưh, ta nao krao, ta nao ur ta knŭk kna, ƀiădah ta nao amâo lan nao ƀing ayŏng adei. Mơ̆ng anăn kơh knŭk kna pơglưh ta. Khi pơglưh ta, ta lĕ yŭp mtam yơh, bih dram gơnam ta luč, bih anăn ta luč. Samơ̆ yua kơ ta lĕ djuê ana ta. Ta lĕ brei ară anei brei kâo čiăng kơ bih bang ƀing ayŏng adei ta, ta lĕ wĭt hrăm, čiăng kơ ta hdơr wĭt, leh ta blŭ wĭt, leh ta hnĭng wĭt, leh djăp mnơ̆ng ta. Đăm mă ƀing ta pơmĭn bih bang bruă ta ƀu dưi ngă. Pơmĭn bih bang bruă ta ƀu dưi ngă. Ƀu dưi nao ƀing ta. Anăn kiăng kơ ƀing ayŏng adei ta lĕ pơmĭn lăng, kơ ƀing ayŏng adei ta ksiêm lăng. Leh anăn lan ƀing ayŏng adei ta nao, lan ƀing ayŏng adei ta hdĭp. Bih bang bruă, bih bang ƀing ayŏng adei ta. Anăn yơh ară anei, kâo kiăng kơ bih bang knŭk djuê ana ta pô, ƀuôn sang ta pô. Leh anăn brei ta thâo kral klei knŭk kna. Leh anăn brei ta ruă hrăm mbĭt. Wăt kơ ta ƀu mâo ôh, ta dram gơnam ta arăng amâo thu ôh jơ̆ng jei. Mă sang mkăn, samơ̆ brei ta ruă hrăm mbĭt. Leh ñu leh mông, ñu leh kơ dih leh, ñu srăng truh ƀơi anei mơ̆n ƀing ayŏng adei. Ñu nao ƀăng boh sang, ƀăng boh sang, ya Yuăn leh gơ̆ từng cửa, từng cửa. Tơlơi truh. Anăn ta čiăng kơ bih bang ƀing ayŏng adei plei pla ƀuôn sang ta. Brei kơ ta mâo klei pơmĭn wĭt. Brei kơ ƀing ayŏng adei ta mâo klei ta lĕ hriăm wĭt. Brei kơ ƀing ayŏng adei ta mâo klei mlih wĭt bih bang tơlơi hdĭp ta. Yua kơ tơlơi hdĭp ta pô, anăn ta pô, anăn ta srăng jao jih ta lĕ kơ anak ta čô ta čĕ ta tơdơi. Anăn yơh, tơdah ta ƀu jao klei hdĭp ta pô, tơdah ta ƀu gĭr, tơdah ta ƀu ƀuh, tơdah ta ƀu thâo, bih bang kơ djuê ana ta amâo lan nao. Bih bang ta ƀrư̆ leh ƀrư̆ ta luč. Anăn yơh ta lĕ djuê ana ta lĕ hriăm ta năm mnut. Samơ̆ ta ƀu thâo ta mơ̆ năm mnut, năm mnut hdĭp ta ƀu hrơi ƀrư̆, hrơi ƀrư̆. Tơdah ta ƀu mpŭ ară anei, tơdah ta ƀu hñah ară anei, ñu hruă ta, djoh tlăn. Ta lĕ lun bih tlang tleh ta. Ñu lun yơh. Anăn mơh ƀing ta tŭ ta mâo pran, tŭ ta mâo ai, tŭ ta dôk ktang, tŭ ta dôk thâo, tŭ ta dôk ƀuh, ta kiăng kơ bih bang ƀing ayŏng adei plei pla ta. Asăp pran jua. Yua ta lĕ pran jua nao ngă kơ ñu, brei pran jua thâo hluh, brei kŏ dlô thâo mĭn, brei mta ta thâo ƀuh, brei ta anôk ta mưn ƀăng drơi jăn ta pô. Leh klei truh kơ ta djăp grăp hrơi mông. Leh klei anăn jing ta lĕ klei ta lĕ huĭ hyưt klei anăn, jing klei ta lĕ ƀu khăp ƀu čiăng ôh, jing samơ̆ čiăng kơ bih bang djuê ana plei pla ƀuôn sang ta, brei ta hrăm mbĭt ƀing ayŏng adei. Brei ƀing ta sa ai. Tơdah ta pơmĭn ôh bruă anăn ƀu yuôm. Anak čô ta. Brei ta thâo mĭn bĕ ară anei. Anăn yơh, kâo mtă mtăn kơ ƀing ayŏng adei ta brei ta mâo sa ai sa pran jua. Mơ̆ng anei lŏ kâo čăm čưh, kâo mni kơ jih jang ƀing ayŏng adei plei pla, ƀuôn sang ta pô.